हाँ भाई छोटी। अरे यार, ऐसा टेंशन में क्या नहीं जा? अरे टेंशन में कई जावे रे, मारे तो टेंशन में हवेरा उठ्या ने। कई वयो? अरे यार, कण कोई री बायरे जाम बरता, हाँ? मने नींबू भी टिल्ली दिन बाना में मिली गयो। और थारी, यो तो टोटको करी गयो कोई न कोई। हाँ रे, मुई तो उसको टोटको करी गयो कोई न कोई जाम बरे। डबो डबो, तू नींबू कतरे तो को थो, आको थो? नहीं, नींबू तो आको मारा बेटा, आको मिली गयो टिल्ली रे। ने रे मेरे के अगरबत्तियां नारियल के। नहीं, नहीं, अगरबत्तियां नारियल काट का इसको नहीं। यो तो कमजोर वालो टोटको कहीं। हैं, वाह यार। हालांकि तेल में मर जाओगा। हैं? हाँ, थे तो हाथ फिलहाल मर जाओगा। ओ बाप रे बाप। हाँ, कदी भी, कदी भी कई टेंशन लेवा जरूरत नहीं। टोटका ती मर जावे। हाँ, मर जा, अलग मर जा। मारे के होरा दिन कहीं चली गयो तो। हाँ। बड़ा काम लाग गयो तो। कोई बात नहीं। तो हमारी दो सब मेटर। ओ बाप रे बाप, अब एंडो कोई उपाय वे तो बता यार भैया। उपाय तो यार देखो, जो करेंगे जो, हाँ। ऊज कर सके रोका। अरे तो तू नहीं कर सके? हाँ, हाँ, मु तो नहीं कर सकूं। अच्छा। पण वो कर सके। अरे बाप रे, अबे कौन जाम भरो करे मार पे, कौन जाम भरो यार? अरे यार, कौन से क्या? एक ज जाम भरे माका गाम में मार पे। कौन? वो राम प्रसाद को नी? हाँ, हाँ। वो राम प्रसाद मार पे काटो जाम भरे। हाँ, हाँ। और सन मालूम है, आका गाम में लसण मारा हुई थी। पटेल बा ती भी अच्छी लसण हुई मारे। कौन काटो जाम भरे? हतरे बार गणी दूं मने। अरे, थारी तो वंदन नु थाने मोटर रे स्टार्टर मेरे भी कणकी कणकी सटक सार कर रहो तो। हैं? हाँ। कंप्लीट हो जे। ऊज वई सके। अरे, अबार पकड़ी, अबार मारूं रे, भाई रे, हाँ। अरे, डबो डबो क्या करे, बात क्या होगा? हाँ, बात क्या हुआ? हाँ, तो मने ले लो।